Hello, hello, damkim hia, damkim hia. Tuni in ah thu pawlkhat, tuni update pawlkhat hong bawl nuam ing ei. Na share sak vo maw, hehpihna tawh. Tua pen thukin mahmah le a thupi mahmah ding, ei a diakdiakin ah Tulsa omte a dingin ah thupi mahmah dingin ah ka lamet khat le tua ciah lo thei lo hi in ah, tulaitak thuthang le US sungah a lauhuai mahmah, a diakdiakin ah US, hih I-44 tawh a tawna khuapi a omte a dingin ah kidophuai thu pawlkhat zong kigengen kha ngei in cin. Ahi zong zani lianin ah ka nupa un ah ka vakna uh pan ah ka thu muh uh pawlkhat hong gen nuam ing maw. Tua pen gen nuam ih manin ah na share sak un la. Tuni a nih veina live den in ah Evangelist, Zomi Evangelist Fellowship tawh live in ah tun a nih veina hi to dingin ah, na share sak vo maw, hehpihna tawh na share sak vo. Tua pen dihtakin ah kizel le ut hang ei community sungah maw. In ah tua pen limtakin ah community sungah kithei mahmah le kingatute awareness khat suak ve maw. Tua pen in ei mi sung bangah a diakdiakin ah tua pen kithupi ngaihsut khol lo ci ding maw, ahih kei leh ah pianga zong lamen khol lo i tam bel thei lo in ah, sensitive a kikoih khol lo, thupi a kithupi lak khol lo dan hi le kilawm sa ing. Zani pen ka vakna uh pan ah thupiang khat maw, tom khat hong gen nuam ing ei. Na share sak ziahziah lai ua guai. In ah bangci bangci in ah nong share sak nading uh hong thum nuam ing ei. Comment ah te zong a dawk setset dingin koih ni maw. Tua ciangin ah Na share ziahziah vo maw. In Tulsa sunga omte a dingin ah thupi diak dingin ah ngaihsun ka hih manin tua pen live hong bawl tangtang suak hi ngei. In na share sak un la, tua na share khit ban vuah, hih pen thupi mahmah le a lo thei lo a awareness i bawl ding zong thupi mahmah ding a ngaihsun in. Counseling te khawngin a gen zel uh mite, hih psychology lam ahi zong, hih counseling lam a tomtom, hih physical ahi lo, hih koi ahi, mental lam tawh kisai zong a tomtom te khawng, counseling tomtom te nong gen theih zel uh. Innkuan sung ahi zongin tuate community sunga a lo thei lo a poimawh mahmah a gen zel te uh khat lakah khat zong hi in ah. Hih i omna US gam pen US gam ahih zah khat in ah mi kizuak cin in ah, hih a mikangpa zong gawt lo luatluat thadah lelin maw. In mi kizuak cin ah hih naupang kigu cih khawng pen lang mahmah in, zani pen ka mit vom mu kha ngiat in ah, tua pen Pasian in hong hehpihna hanga i mi naupang khat a kisave kha suak ei maw, zani bangin tua pen, tua thu hong gen nuam. Bang hang hiam cih leh tua mivom pan pen ei mi naupang, a mivom tawh kibang lo lua mahmah ahih ciang, a ta naupang pen a pom pong hanga pen ama ta dinga pen kibang lo lua mahmah ahih cianga, kei zong ka muhte en pah lian. Tuate ka mawtaw khawlsak in ah, a kuih ding lai pen khawlsak in ka et pah tite leng kisuang in ah, a bawl a topsak dan a i cia melh ding dan khat ah kithawi in nui veivai in ah, tuate kei zong en cik gige in ah, tuate an license plate ciamteh in tua pen a mawtaw bel palik ah report bawl in. Tua ciang i phot inah, ahi hang zani bang mu kha lian kei leng tua naupang bel a pam pekah, a nu le pate ei mi pawlkhat tawh na kiho inah, tua pen amah setbing neu khat tawh a tai ziau in kum thum kim khawng pante maw, tua naupang nopa kum thum kim khong pan cinah, tua pen a mivom pan a bawlung neu khat tawh cin a zolin na kimawlpih inah a tawptate pom inah i cia paipih sawm ding lian a mawtaw kongkhak bang khatin hong kholinah, tua pen a paipih ding lian pen Pasian in hong tuak khasak cit ciat a i ve, zani Tulsa maw ka vakna paninah zing sung hi ei tua pen. Tua vai pen limtaka gen nuam kai cianga na share unla tuate tampi takin a et ding dei maninah na share ziahziah un cih hong gen nuam phapha ngei maw. Hih pen i gen kei leh hong piang nai lo bek hinah ei sungah zong piang ding, mi nam sungah ni khatah pen Tulsa sungah pen naupang mang pen nih le thum ta om den. Nu le pan a muh nawh vet loh a mang suak hon khat om, hih pen kilau phawnna hi loinah a piang thei thu ei maninah tua pen awareness i bawl ding a kisam mahmah khatin a mu kai maninah tua hanga ken live hong khah suak kei ngei maw tua ciang. Pawlkhat inah hih bang khong gen kul kei ai zong a tuamtuam ci zong om khan cin ai zong inah kidop theih nadingte a kidop ding dana kihilh ding pen kei bang lunggulh kai maninah tua pen hong gen ing. Thei lua hang ci nai loinah bangcia kideihsakna hangin a gen ih maninah zani ka tuak kha lianin ka lawmnu tawh nunga lungdam kohna teng bangcianga Pasian tunga lungdam koh pawi bawlna sungah bel neng khong kawm tawmte zong van kawm gas thuk teng khong ai zong a tawmtawmte pia vak cine hi lawmnu tawh tuate a neu pen pa naupang sangpi tawh ko thum vakinah tua ka vakna uh pana inn lam ciah manta tua le ciah ding a inn lam ki ciah ding a inn lam zuan pen lam khat pana i ciah kuihna om in tua kuihna pam deuh ah ei mi naupang kum thum kim khawng pen setbing neu khat tawh ciah tai inah kum thum kum li gual khawi tam maw. Tua le mivomte khat inah a mawtaw pen na park inah ama a mawtaw pen tua foreigner nam a lui mahmahte 98 model hinah tua pen a san khat hinah a license number bel, tua pen a license number bel safety a zainah hong gen kei ning inah tua pen ai hang police report bawl khin inah tua pen naupang neu khat pen bawlung tawh tua ciang hi a tuamtuam tawh nak zol inah tua a zolna pana tua naupang zong pen zol zo pian tai ve. A zolna pana zo pian tai na tua a zawh pen pom inah i ciah lian ding a paipih dia kithawi lian pen ko lam i ciah kuih lian inah ka kuih ciangah tua mivom in ei mi naupang khat pom kei cih pen kikaih lo lo mahmah a siang gen le ka cite hi minam dei dana thu gen hi-et keng inah ama ta ding tawh kilawm lo lo a papi khat cinah ka lungsimah bang hiam khat matengka lian khat Kha Siangtho in hong hilh in te maw. Hih pen man lo hi cih khat hong kilo lian a i ciah kei zong ei cin limtaka en pah lawmnu kiangah a license number ciamteh nei ci paina. Tua license number ciamteh tuate kong muh ciah tua pa pen kisuan sita kisuangin nui vei vai pong. Nui inah nuih kawma tua naupang a letsa pen ciah kha ina tua a khah kawma ciah a mawtaw kongkhak khakin tua mawtaw tua nawh taka tai ina tung bang pen harsak tai lo nen kong khup kitte deih taka tai. Ina mual khup ding banga i ciah deih takah mawtaw khuzen a tai hi mai. Tua dana ka muh ciah hei sai cin tua le a pama ka pai pheu le a nu le, a nu i le bangcia tanaute pawlkhat na kiho inah tua kiho ciangah a nu kiangah gen kai ve, hi naupang pen na ta maw cin ka dot le he hi mah ci aw mawk peuh mah. Den inah mivomte khatin pom inah kong muh takte khah kik ka cih leh a lai a nu zong malau kik kei. Ka lai ka lai sai hi mawk pen gen loh theih loh hi ei, ei mi sungah pen hi pen ka gen kei le piang ken ciai cina zani zong live ding cina ei zong tua live lo a koih a hang tu zingsang ka thawh takte thu ngenin tuate dena live stream teng tawh om inah tua teng tawi cia ngaihsunsun inah live khah ning e hi pen gen leng hoih zawn ciai ci khat ka lungsim a mai manina ong gen ing. Inah a diakdiak inah hi Tulsa bang pen I-44 in phiat lian a i khuasung laizanga I-44 hin I-44 i ci pen hi i Tulsa pan inah full tank of gas tawh deih takin tai leu pen khawl kul lo a 24 hours sungah Canada, Canada bel zen kei na hi 24 hours sungah gamgi tung ai ve hi Mexico gamgi khawng ai zong. Tua ciang pawlkhat bangin le 24 hours sungah Florida lam khawng tuikulh khawngin tembaw sungah pai ziau in a tembaw khualzinte dan a hih ziau in a nuai a mi kiguang cih khawng hi lukungkum uh a tuamtuam a zangten bel hi migu damten bel a tuamtuam amau i laing tuamtek tawh a zat uh nam tuamtuam a mincin. Ahi zongin ah thukante i genna pawl bangai le a tamzawn pen hi gamgi ahi zong a tuamtuam khualzinte khawngin mawtaw nuai a sel ci ahi zong amau siam lo mahmah tai cia naupang a mang limlim pen kimu kik tawm mahmah. Tua i cianga i nu le pa, ei nu le pa kuama tek inah tate pen i mitmuhna kikal sung bekah kimawl le zong tua i mitmuh zawh ciang ding bekah pen i khah ding tua pen kei bang thupi ngaungau ding hi ci pen gen phapha nuam ing, tua i maninah hi pen na share tangtang unla. I mi naupangte ahi zong kuakua uliante ahi zongin Zomi khat a mawk manthan ding pen phal lo hiang, Topa zong phal lo dingin nang le kei zong kiphal lo hiang. Tua ahih manin ah i naupangte man lo theih nadingin ah ei nu le pa kuaman tekin ah a vak uh a kimawl uhte zong a om le zong ei tawh pen i mit tawh i muhbatnate ah vaksak kimawlsak in ah tua danin ah awareness kipia in ah tua ciang a limtakin ah ngaihsun kik leng uh ting, bang hang hiam cih leh khatveite en pen a piang lo ding dan khat kingaihsun hi uh hiam, i omna gam pen a piangpiang ahi ve, en i tuak khak nai loh man a piang lo dan a ngaihsun hi hang in ah tuak kha nai lo i ciang a piang kei inteh tua zah liang cih dan khat a kingaihsun ahi hang, a piang nu le pate a tuak khate din mun a kingaihsun leng i ta khat a vakvak lai khat, i ta kum 2 kum 3 gual a, a bangci a buai, bangci a busy mahmah ci ne, a cidam mahmah khat, a kimawlmawl khat, inn sung khat ah nupa ang ci ciauciau naupang khat pen tehmawh lo a tua khat ong om lo ziau ding, a tunna banna kithei lo, palikten a kan zawh loh hon khat, kan zo lo ei ve taktak a. Hizah a siam uh hang pen a lang khat a te ong siam uh ei ciang a kan zo lo ei ve, kan sawm uh a naupang mang a tamzaw pen kimu kik nawn lo cih pen a kan zo lo i phial in, an kansak ung ei cin kan in ah a tawpna teh Pasian thupha pia in ah, Pasian hang in ah Pasian hehpihna tawh a muh kik liailiai uh khat le nih bel om tei maw, a man khit teh. Ahi zongin a tamzaw a mangte pen kimu kik nawn lo ahih manin ah a man lo theihtheih nadingin nu le pa in ah tavuan mawhpuak nei hiang cih pen gen pha nuam hiang. Tua ahih manin ah zani ka thutuak bel kei bang ka lungsim ah ang kilo kei, zana bang pen live khah pah ding ka hiam cin ahi hang thu ngen phot in ah lungngai phot in. Tua khat piang thei mawk ding ahih manin ah i Tulsa diakdiak bang I-44 a highway tawh kizom mawk ahi ciang a maw, tua pen kidawm ni cih, kidop cih ciangin ah hih pen kilau phawng kei in tua dan piang kha ding hi ci a kilau phawnna hi lo ahih manin ah i kimawl kawm i naupangte zong a kuakua i paina tuate park khawng i pai le zong tua ciang activity khatpeuh i neihte zong tuate i biakinn khawng ah zong naupangte pen i na khat le uliante in ah limtaka i pawlpi ciat ah under bangci a radar sungah i mit tawh a kisukkhakna ciangah a kimawl in, kimawl in tua ciangah kician takah i om ding. I veng i pam in pen ong en cik mahmah in ah hihte in pen a tate uh khahzau pian vua hi cin om vua cih khat pen amau pen a lungsim khat vua pen ong thei pian hi ding hi cih khat ka lungsim ah ong kilo lo e. Tua ahih ciangah hih zah kinopneh pian in ah hih pen i community sungah i gengen kei leh, hih community sungah pen hih dan khawng pen i gen zel kei leh i lungnuam hi, i then en pen i gam lei dan a itna mi khempeuh nei in bangci a hih mi khempeuh ki-it ding, tua dan a mi gu vava om sam kei, van le na khawng bek kigu in dei cih leh tun a van le na bek hi lo a mi nangawn a kigu hi in ah tua pen themkhat awareness kipia suak hang in maw, in tua pen lau pah nading bel hi kei ahi zongin ah kuakua kidawm in ah tua dan in ah hi leng hoih mahmah ding hi cih, tua ciang hih US gam sung pen Pu Trump kah zawh bang pen hih migilo lam a tuamtuam tun gang member pawlkhat bang pen international a migilo hon mahmah pawlkhat pen amau nidang in a state tuamtuam ah a lehtattat uh in ah tu laitak bang a suk deuhna Tennessee Nashville bang hi leh, Nashville bang ah zong amau state lak ah tua bangci a min zong i pulak ciang amau migilo group ahih manin ah migilote i a min tuamtuamte bang a siattat deuh tua sungah pen Tennessee Nashville bang zong kihel in ah tua bang zong tun tua Pu Trump te a bawl toh munte ICE group te bangin zong operation a bawlna uh a tamzaw pen tua migilote in naktat deuhna munte hi in ah, Oklahoma bang hih Tulsa ahi zong Oklahoma state zong a sawt lo a pen kipan ding uh, bang hang hiam cih leh, hih I-44 line tawh a kizom hi in ah tuate pen amau hih migilote in ah tua lam a tuamtuam amau pen human trafficking ahi zong, tuate drug cartel ahi zong hih, tua ciangin ah mihau khat le khat kilem lo in ah mihau khat in khat pen a suknop ciang ah tua pen a vanzat ding ah pen amau a group a group a kikhen in ah palikte pawlkhat bangin pen a vai om kei nak le tua nangawn pen amau a deal ngam mel lo veve, taktak a ci leng amau pen migilo group pen khauh pai, ci taka khauh pai in ah tua a kikhen zih ciang amau pen siam, ci taka siam, gilo dan ding kisin, bangci gu thei ning, bangci hi ning ci pen amau a kisin sitset hi in ah, ei, bangci a hih ning niang khat tawh pen ong piang mel lo ding, tua hi teh ei lampang pan zong pilvang ding, tua ciangin ah, i muh bangbang, a ngeina bang lo khat om le pen palik pen i sap ngam hamtang ding. Bangci a i pau i theih kei le ong tua pen kua khatkhat pen mek hamtang ding, kua khatkhat mek ding in ah, a tawpna i theih kei le help ci mai ding. Ngeina lo dan khat maw, tua dan a tatzia ngeina lo, tuate ei mi sung a ei lo, i theih ngei loh khat khawngin hong om leh tua pen limtakin ah hoih mahmah ding, kidop ding, tua pen sep ngam ding, report piak ngam ding pen thupi mahmah ding hi cih teng khawng zong gen kawm ni. Tua ciang zani mah thupiang pawlkhat awareness piak kawmin a mite pawlkhat in ah motor accident khawng i tuak ciang a pen, palikten ei pen bang cih ding, cih dan khat a ngaihsun hiam thei lo. Palikten pen ei pen hong ko ding, bang ciah hong bawlsia ding hi tuan lo napi in, en pen palikte pen lau bawl pian in, sap hun ding a zong sam ngam mel lo, tua ciangin bangci ko nading mun a zong kiko ngam mel lo in, diakdiak US bang a pen, palikte pen kihtak ding hi lo, lawm bang a nei ding in, hong dinpih ding, tua dan a i muh ding, tua ciangin i mawtaw khempeuh ah hih webcam ahi zong, camera nam tuamtuam bang pen, a mai ahi zong, a nung ahi zong, record i koih thei dan koih leng, pawlkhat, khatvei ciang ei mi pawlkhat pen ka huh ngei, ka tuak kha ngei, pawlkhat pen a thu a man gige in, ahi hang a pau thei vet lo ahi ciang a, palikte a tun ciang a, amau a pau theih ding a gei a om lo ahi ciang a, a gei a pau siam khat pen deihtak a pau mang in, tua dan tua dan nang hih hi ci in, a tawpnate nial thei lo, la pau thei kik lo ahi ciang a, tua pa i gen pen a man dan a om in, tua dan pawlkhat om thei ahi ciang a, i mawtawte bang pen webcam, 50, 60 webcam recording a pa zong om lel in, tuate bang zong that in, accident khawng a tuamtuam a om leh, nial theih nading, ei lampang pan zong a proof record pen i neih ding zong pawlkhat kisam ding. Khatvei ka huh ngei khat bang pen bang hiam cih leh, pau thei lo in, ahi hang a amah loh lam pen a mai khat in a nung pan a i ciah tai to in, i ciah pelh ding dan a om in, tawpnate ah pang zut to in, tua pen nauci man a taikhia hi in, tua pen a nung a tai pan a a tai to hi napi in, hih pan a saih man lo in a line tua dan hi ci in, palik pia mawk ahi ciang a, tua pen a genna tungtawn bang hi leh, tua pa genna hi leh, amah pen a saih man lo pi a la a, a lawm pan a a het kha dan a hi in, ahi hang a a nung pan a amah pen a pelkhia, a kuih to a hi in, ahi hang a record khat zong a proof ding om lo ahi ciang a, ama lang pan, tua khat hong om zel cih dan hi in maw, tua pen record limtakin i neih theih ding pen thupi mahmah dingin lamen hi hang ei. In, tua lo, bangteng khawng gen lai ding hiam cih leh, in, Maih pen tua sangsang zaw lai leh hoih nawn ken cia, cih dan hi. Kiza setset in lamen ing maw, in ahi zong in, khat veivei ciang i device tungtawn zong in kha in ci in, pawlkhat tawm man om thei in, kei phone pan ka ngaih teh bel puak setset ahi teh. Ngai ni maw, nen khatvei ciang, tua dan khawng nong gen uh ciang. In, tua i gente pen thei ta hang, tua ci lua cihna hi lo in, tuak khak thu tungtawn a deihsakna tua i gen ahih manin, deih dan a bat kei leh zong kitelsiam ding maw, hih pen warning piakna leh tua dan kihawm thawhna leh kineu muhna lam hi lo in, kidop huai mahmah cih a gen nuam hi zaw ngei maw. In, kei a pan kiza i teh. Kiza mahmah vua, ken zong ka phone pan a ka on hi in maw, hong telsiam un la, pawlkhat na aw kiza lo ci zel hang in. In, tua insurance vai, motor recording khawng neih ding ahi zong, tua ciang a tuamtuam, na gen masak teng lap lo. Ok, ka gen masak teng repeat ning in, tom in maw. Zani ka vakna vua, bang a leh, ei mi naupang khat a tom in, mivomte khat in, bawlung neu khat tawh na zol in na guk sawm. Tua na guk sawm a tomin ci zo leng a mawtaw kongkhak zong hong khin in, zing sungah ka vaknau panin nitak lam nai 4 le lang, nai 5 kuam, nai 5 sat khin in te maw. Tua ka tuak khak uh thu in tua pen lawmnu tawh ki en in, ei, hi mawk peuhmah ci in. Tua le ki en kawmah, limtaka a license plate na ciamteh uh ci in, a ngei bang sa lo kei ve, a om dan khat, amah pen mi vom in, a pum pen ei mi pen cih theih lian ah i ciah ka lungsim khat ah ei pen a ngei bang kei cin, ka sungah Kha Siangtho in zong theisak hi. In tua pen limtaka en pah in, tua le ka en le amah zong kisuang in, hong nui veivai pong in lang hopih lo in, tua naupang pen khah kik in, ok, ok, ci in khat ah i ciah paisak in, tua le a mawtaw tawh themthem pai in, ka muh tawp a tun den ta mawtaw deih taka thakhat thu a tai veva in, a laisai ciah den ciangah a nute pai phei in, hih na tau maw ka ci, hei mah ci, ka laisai den, mi vomte khat in pom khin a mawtaw paipih dingah kithawi lian a, a kongkhak zong hong khin uh, ka muh, hong muh uh ciang them khat kinei inah khak kik hi ven ka cih leh a nu zong lungkham kik kei inah tua pen hi maw ka gen masak pen. Tua hi ciang, koikoi ah a diakdiak inah hih Tulsa, Oklahoma pen I-44 tawh phiat lian inah i khua laizangah pai mawk ahih manin highway pi in, I-44 i ci pen US gambup bek tham lo a, gamgi dong a tung setset hi inah, Mexico tawh gamgi dong. Tua ciang inah hih migilo pawl in a zat mahmah uh khat hi in, tua pen limtak inah kikephuai ding hi cih, ei mi sungah nu le pate inah, naupangte, khuathei nai phalote, i kimawlpih le zong i mit hi, muh batnate kimawlpih leng hoih mahmah ding cih le, mundang a omte zong tua dan inah om thei veve le, tua ciang Tennessee, Nashville khawng ahi zong state tuamtuam pen tu laitak, Pu Trump te, hei, Republican ci ding hiam, Pu Trump administration hong kah zawh pen, migilote zong a lau komkom mawh inah, a tatzan uh pen laihto semsem, gilo semsem uh ci ding hi. Tua hi ciangah amau zong a khuana yiu pen bei semsem deite ci inah, a neih sunsun uh, a hun uh pen zang semsem. Tua ciang ka um mawh zong hi pian in teh, ei mi i hek zia pen i kim i piangate, migilote bangin hong ze-et zo pen kum bang tan hiam khat pai khin a um kai ve. Hih mite pen tua dan hi vaw cih khat pen i ze-et tong pen hong tel pianpian ta dan hi le kilawm sa ing. Tua ahih maninah nu le pate zong pilvang ni, tuate khat le khat pen i veng kim nai ah, i innte khawng ah zong khat le khat pen kiveng in, kua lo khat, i theih ngei lo khat om le tua dan om ve aw, tua dan ahi ve aw ci kihilh ding. Tua cianginah i muh ngei loh pongman lo khat hong om le pen tua pen report bawl hamtang, tuate, kua khat khat pen i sap ngam ding. Tuate, tua cianginah mawtaw i hawlte zong i mawtawte ah webcam ci inah, hei, webcam recording bang, video i hawl kawm inah memory card khat tawh kem inah tua pen record zo leng tua hi leh, bang lo khat piang le zong tua pen ei lampang paninah i pau siam loh man a, mi in i mawh loh napi khawng hong mawhsak nopte pen kitan thei ding hi hang. Khatvei pen tuak ngei inah ei mite khat pau na thei lo inah, a tuakna mun pan ama mawhna hi lo napi inah tua a kitaihpih pa pen na siam zaw, na pau thei maw, i palikte a tun ciang a man a man lopi, a man dan a gen takte ei mipa pen heh lua, zong pau thei lo liang, a ling vanvan liang inah, ahi zong inah a thu in lel mawk ahih maninah ama mawh loh napi a mawtaw nangawn pen, a langate a mawtaw bawl kha bek tham lo in ama nangawn in tua dan om thei cih gen nuam hang. Tua ciang zan a lawmte mawtaw lei inah ka paipih khat pen, tua ka kigen uh ciangah ka theih bang ci a ka lungsim ah, thei diaudiau ka ngaihsun in napi inah a kithei khol lo. Minor damage ci inah insurance khawng i koh ciangah, bang ci a mawtaw bawl ding khawng sum khawng hong zaw uh ciang insurance ten tua dan a zawhna hong om leh, kei bang, no hoih na sak uh leh, pawlkhat in pen dealer mai leh siam zaw ci dan khat ahi inah, kei bang kei zat dan hong gen ding inah, a yang nang ngaihsut dan tawh kituak kei leng maisak inla. Kei bang hih Peoria, Tulsa tawh gen inah, Peoria dungah Spanish body siam mahmah lawm khat tawh zong kizom, tua ciang ei mi sungah zong body lam a siam mahmah pawlkhat om in. Hih dan minor damage a tuamtuam, frame lam a sukha lo, body a frame lam khawng kawi kei a, tua dan a airbag khawng ahi zong a tuamtuam, a major accident hi a, a thupi lua ahi kei nak leh hih minor body ciangciang pawlkhat pen, bangci bawl kik nading pen, tua dan a tuamtuam na neih tak ciang, bangci a nang i budget nuai a bei ding ahih leh tua pen ei mite ahih kei leh tua dan a body shop khat ah nang le nang a na piakte bang bawlsak lecin, dealer na bawl nak leh pen na mawtaw a dealer ten record pen na koih lianlian inah, a tawpna ciang na mawtaw bang zuak kik nopna khat, trade in nopna khat nei lecin tua pen na mawtawte a vekpi inah tua pen recording na om inah, a trade in ding ciang tua pen tua dan laih na hi ve maw, tua pat pen tua kilaih hi ve maw, tua zai hi ve maw, tua ci hi ve maw cin, a vek a dealer record om teng om inah, ahi hang a mun dang ah i laih tak ciang, ei mite khawng i thuahsak tak ciang tua pen record na om lo, tua nam cih dan hi na. Tua pen zong a no bangci na ngaihsun tam, kei ngaihsutna tua dante pen pilvang le hang mawtaw bang i trade in kik ciang tam kikhawk deuh ding hi cih khawng zong ka lungsim ah om maw. Tua lo bahututa tuamtuam khawng zong gennop tampi om in ahi zong inah 11 ah vai khat nei kai maninah hih ciang tawh hong khawl ning in tua ka gennop pen nu le pate, i tate en cik ni, Pasian zong keppin te en zong en ni. Tuate hih i Tulsa sungah a diakdiakin aging sungah a omte pen tua dan zan i tuak kha mawk kai maninah awareness khat tua dinginah deihsakna tawh kipia hiang cih tua teng gen ning. Topan thupha hong pia hen la, nong etsak uh lungdam. Mailam ah live khat te zong thang pia zel un cih hong gen dawn ngei. Lungdam ei, Topa thupha.